De Wiehnachtsgeschicht, opschreven in dat Evangelium von Lukas, dat tweite Kapitel. Un to de Tiet leet de Kaiser Augustus utgeven, de ganzen Lüüd süllen op frisch för de Stüer opschreven warden. Un dit wier dat ierste Mal in de Tiet, dat Quirinius Landshauptmann von Syrienland wier. Dunn wöör denn nu ok jederein na sien Heimat reisen, dat he sik dor opschrieven leet. Un ok Josef reist ut Galiläaland, ut de Stadt Nazareth, na Land Judäa, na David sien Stadt, na Bethlehem. Denn he stammt je her von David sien Huus un Geschlecht. He müsst sik ok nie opschrieven laten. Un sien Fru Maria nehm he mit, de dröög en Kind ünner't Harten. Un as se nu dor wieren, dunn wieren ok ehr Daag dor. Un de ierst lütt Jung wöör buren. Un se wickelten em trecht in Dauk un leden em in en Krööv, denn se wüssten süss nich, wohen mit em. Un dor wieren Heiers dicht bi op Feld, de waakten nachts bi ehr Schaap. Un uns Herrgott leet sien Engel tau ehr kamen, so dat se em to Gesicht kriegen, un en hellen Schien von Gott sien Herrlichkeit wöör bi ehr oplüchten, un se wöörden dull bang. Dunn sä de Engel to ehr: Weest nich bang. Kiekt, ik maak juuch grote Freud kund, de gellt för de ganze Minschenheit. Denn de Heiland is hüüt för juuch buren in David sien Stadt, dat is de Herr Christus. Un an dit Teiken sallt ji em kennen: Ji warden en lütt Kind finnen, dat is trechtwickelt un liggt in de Krööv. Un mit eins wieren bi de Engel ok gor to veel anner Engels ut den Himmel, de laavten Gott un süngen dorbi: Ihr wees Gott in Heven, Freud op Ierden för de Minschen gauden Hartens. Un as nu de Engel von ehr wedder na'n Himmel flagen wieren, dunn säden de Heiers ein to'n anner: Wi willen nu hengahn na Bethlehem un willen uns dat ankieken, wat uns Herrgott hett uns weiten laten. Un se güngen rasch hen un fünnen Maria un Josef un dat Kind dor in de Krööv. As se över dat seihn harden, dunn verstellten s' ehr, wat över ehr von dat Kind seggt wöör. Un all dei, de dat hüren deden, verwunnerten sik doröver, wat ehr von de Heiers seggt wöör. Un Maria künn all disse Ding nich vergeten un wöör s' in Harten behollen. Un de Heiers güngen wedder trüch un laavten un priesen Gott wegen allens, wat se hüürt un seihn harden, so as dat tau ehr seggt wöör.